Suqkiil qak'ux, ruum noq yu'naak k'ahchi' qab'anam jenaj qa-actividad, ha' yuuq' i wilik taqe chu'nchel rib'ihnaal taqe suqtaaj, i wilik wo' hoq taqe rikib'ihnaal rax ichaaj. Ju'jun chi kib'ihnaal wilik chi'nchel taqe ajwal wach i koruman riq'orariik ju'jun kib'ihnaal taqe chu'nchel tik mu'uun, ruum noq inkamanik pan taqe k'ayb'al ha' yu' ne nqa'n qaloq' chi kib'ihnaal ju'jun i rax ichaaj. Intyoox taq aweh. K'aleen taq chawunchelaal, nik' nimaal qoj awilow taq cho chipaam i k'ul q'asb'iral wili. Yu'naak ayu' wilkooj chipaam i tinamit Tamahun chi b'anarik jenaj kamanik kuuk' taqe aj tijineel chiriij taqe suqtaaj eh chiriij taqe i rax ichaaj, wi re' hoj qoj-ooj pan re' re' wach k'ayb'al. Qeht'aliim chik chi jariik b'ihnaal taqe ju'jun i suqtaaj eh re' re' wach rax ichaaj ne nqaraq ar. Ruum aj re' ajwal wach chi koruman re' hoj k'ijolaq, ixoqaq, tuutb'ees, ajaab'ees chi riq'orarik taqe kib'ihnaal taqe suqtaaj. Intyoox taq aweh. K'aleen taq komonil Poqomchi', nib'ihnaal i hin Germán Morán, yu'naak chu'nchel i ajk'aay ayu' chi'an porque ajwal wach re' hoj naa qakojom pa ruman taqe i b'ihnaal re' chu'nchel wilik ayu'. Actualmente estoy estudiando el curso del idioma Poqomchi', nivel principiante, y tenemos el día de hoy una actividad llamada Mercadito, en el cual tenemos variedad de productos, los cuales están cada uno con su respectivo nombre en el idioma Poqomchi', ¿verdad? Recordemos que el idioma Poqomchi' es un idioma que prevalece aquí en nuestra región, especialmente en nuestro municipio que es Tamahú. La mayoría de las aldeas son de habla Poqom. Entonces es muy importante también que nosotros sigamos fomentando, ¿verdad?, el uso de nuestro idioma en nuestro medio.